D kunwi ay ixabiten. A les algérianistes, a les kabyles algérianistes, ay inselmen ifuḥanen. A ṭṭbib iṭṭabaɛen ccix lǧameɛ deg uɛrur n quatre-vingts. Ad k-d-ittruḍ ar deffir, ad tẓallaḍ deffir-s. Ya Rafiq, Docteur Rafiq, tu es où maintenant ? Dayen, dayen trefheḍ, ah ? Mercedes, tuɣeḍ axxam, tgerrzeḍ, ah ? Ay a mmi-s n leḥram. Ton heure viendra, ad d-yaweḍ wass-ik, de toute façon. Tu vas payer. Ad txellṣeḍ. Ah ? Acḥal ayagi tettazzalem akk-nni, tjemɛem iṣurdiyen, a sidi, tuqam akk-nni. Wehmeɣ d acu-t akka Docteur Rafiq-agi, yiwen isem-is le boss, yiwen Docteur Rafiq, imi tennam ihi ɣilas, ihlek, ur yesɛi ara iqejjaren, ur yesɛi ara. Umbeɛd, ttaɣem ikustimen. S idrimen n Yeqbayliyen. Aḥlil. I kunwi ay Iqbayliyen, arxas yettamnen s n'importe quoi. Ha ? Tettamnem, tettamnem, bezzaf tettamnem. Ur ttamnet ara. Ur ttamnet ara. Ur ttamnet ara. Aql-aɣ-id deg yiwen umkan, deg yiwen, ẓad ur ttamen gma-k, ur ttamen weltma-k, ẓad anwa ara tamneḍ ? Ḥaca yemma-k d baba-k. D aya, d ayagi i yezmer ad k-ibudd lxir. Ula d yemma-k d baba-k-nni, ma yella aṭas yid-wen, di ccek. C'est grave. C'est grave anda nessaweḍ. Trefhen, wwin iṣurdiyen, ruḥen. Anda iṣurdiyen i wi ten-ilan ? Aqbayli meskin, ijemɛen duru di Fransa, ur as-iceggeɛ i yemma-s neɣ i weltma-s neɣ i baba-s, neɣ i umeddakel-is. Ad t-irfed, ad t-iɛawen di tmurt, ifka-tt i Docteur Rafiq. Ad iterfeh yes ass-agi, ad ixdem ayen i s-iɛeǧben. 250 000 euros. Ba, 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 ba. Aha, ihi, d acu txedmeḍ akka Docteur Rafiq s iṣurdiyen-agi ? Aha kan, neṭṭeq-d meqqar, axi d tamurt n Leqbayel i k-ten-id-ifkan. Les jeunes kabyles i k-d-ifkan iṣurdiyen-agi. Aha, ɣas-n-id lḥaǧa. Aha ɣas-n-d iqiḍunen i sans papiers kabyles. Aha kan 250 000 euros, tzemreḍ ad d-taɣeḍ 250 iqiḍunen, mačči d iqiḍunen, ad sen-taɣeḍ 250 appartements. 250 000 euros aṭas, a win. Ad sen-taɣeḍ des appartements de 60 000 euros, 60 000 euros, 60 000 euros, 60 000 euros, waḥed ɛecṛa les appartements de la banlieue, ad gganen meqqar daxel. Neɣ ad sen-tebnuḍ un abri au moins. Aḥlil.